وثم إلى أرواح أولياء والشهداء والصديقين والصالحين، وثم إلى أرواح مشايخنا وعلمائنا، وثم إلى أرواح جميع المؤمنين، شيء لله لهم الفاتحة. Jadi, pakat kito semuo rama-rama, hok mano masuk magi denga doh, kito baco Fatihah kali sore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي. رب اغفر لي ولوالدي ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وهما من أعظم النعم وكفى بهما من النعمة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال رسول الله صلى الله علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة. أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Pakat kito semuo rama-rama, hok mano masuk magi doh kito pakat baco. Nah, doo ni turut sayo lako. Sebab doo ni, doo minto wi Tuhe buko segalo pitu, samo ado pitu kebaike, pitu rezki, pitu nikmat, pitu keselamate, pitu kesihate. Kalu Tuhe duk katuk pitu hok ni, minto wi Tuhe buko segalo pitu tu. Nah, pah tu minto wi kito jauh pado balo, minto wi kito hok ni tu. Nah, apo ni? Minto wi Tuhe bagi umur panje kepado kito. Nah, pah tu minto wi kito tu, ime kito cerah, tetapke ime, dan insya-Allah. Pakat baco turut sayo lako. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة و أبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا، الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. إنك على كل شيء قدير. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Segalo puji bagi Allah, Allah Taala, Tuhe dan tue bagi sekalie ale. Dan kito ucap selawat dan sale wi kepado Sayyidina kito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semogo kito semuo dapat rahmat daripado Allah Subhanahu wa Taala. Amin, insya-Allah. Alhamdulillah. Ibu bapo dan akok semuo, pado waktu pagi yang sangat barakah ini, kito banyoklah bersyukur kepado Allah. Jadi, alhamdulillah, ibu bapo dan akok semuo, belum pado sayo nok royak panje leba muzakaroh kito pagi ni. Jadi sayo nak royak sayo duduk mano dulu. Jadi sekare loh ni, sayo duduk di Masjid Wilayah, di KL, di Kuala Lumpur. Nah, jadi kito nak tengok ni. Nah, Masjid Wilayah. Masjid Wilayah Kuala Lumpur, ibu bapak adik kakok semuo. Besar. Nah, besar lagi, come lagi. Nah, come lagi, besar lagi. Ha, tengok. Ni baru lek luar ni. Baru lek luar ni. Kito wi tengok lek luar. Masya-Allah sungguh. Nah, come molek. Kito amik บรรยากาศ lek luar. Nah, kito amik บรรยากาศ lek luar dulu. Nah, tagi tu tak apolah, sudoh kito ngajar, sudoh kito lesok tu, sudoh kito baco doa, kito nak wi tengok บรรยากาศ lek dale pulo. Lagu tu insya-Allah lah. Jadi nok royak ato sayo duduk di Masjid Wilayah KL, di Kuala Lumpur. Duduk Malaysia lagi. Nah, masya-Allah sungguh, alhamdulillah nah. Jadi kito mari maye subuh sini. Nah, kito mari maye subuh di sini tadi. Nah, alhamdulillah. Jadi ibu bapak adik kakok semuo, marilah kito ngaji bersamo-samo. Nah, apo? Jadi belum pado sayo nok baco doa lek pagi tu, sayo nok pese dulu tigo perkaro wi kepado พวก kito. Jadi gini, dale rama-rama พวก kito semuo ni ke, sapo yang takdok wak lagi tigo perkaro ni, kito keno buak. Kalu kito sungguh-sungguh ore berime denga Allah, kalu kito sungguh-sungguh ore takwa kepado Allah, kito keno buak tigo perkaro ni setiap hari soumo. Soumo, ibu bapak. Sapo-sapo yang takdok wak tigo perkaro ni, ore ni ore paling rugi. Nah, yang pertamonyo, amo nak pese kepado diri amo sendiri dan พวก kito semuo rama-rama, semuo lalu doh hok mano duduk denga. Nah, penonton pendengar semuo tu, kito takwalah kepado Allah. Takwalah kito di atah dunio ni. Maso kito buleh takwa kepado Allah tu, maso di atah dunio ni yo. Dan takwa ini adolah sebaik-baik bekale hok kito wak gi hari akhirat esok. Allah Subhanahu wa Taala telah bersabda, apo ni, Allah Taala berfirman. Allah Taala sebut dale Qure, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Bekale hok molek sekali kito wak gi hari akhirat esok lepah pado mati adolah at-taqwa. Mako sayo nak pese kepado diri amo diri ni. Nah, ตัวของกระผมเอง แล้วก็พวก kito semuo rama-rama, kito keno jadi ore takwa kepado Allah di hari ni. Hari ni kito keno jadi ore takwa kepado Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak. Lagu mano ustaz jadi ore takwa kepado Allah ni? Kito buak beno hok Tuhe suruh dan kito tingga beno hok Tuhe lare. Itulah ore takwa. Amo nok tanyo mak dio, amo nok tanyo abah dio, amo nok tanyo semuo hok mano masuk mari denga ni, kito nok ke dok wi kito jadi ore takwa kepado Allah, nok ke dok? Sapo ratik dale rama-rama พวก kito semuo hok mano masuk mari denga, tok se jadi ore takwa kepado Allah, ado dok? Takdok. Kito bangun pagi ni, kito bangun hari ni, kito buleh nyawo hari ni, kito pun niak doh, "Ya Allah, hari ni aku nok jadi ore takwa kepado-Mu, ya Allah." Lagu mano ustaz ore takwa kepado Allah? Kito keno buak beno hok Tuhe suruh dan kito keno tingga beno hok Tuhe lare. Itu ore takwa. Nah, di antaro beno hok Tuhe suruh, di antaro beno hok Nabi suruh kito keno buak, iaitu kito keno buak baik. Ibu bapak adik kakok semuo, amo nok royak gini. Wak baik ning ke, buke sajo hok tange, buke sajo hok mato, buke sajo mato keno wak baik. Yo hok tu sungguh, mato keno wak baik, tange keno wak baik, kaki keno wak baik, lingo keno wak baik, muluk keno wak baik. Yolah dok? Keno wak baik lako. Pah tu, ibu bapak adik kakok semuo, ado satu anggoto hok dale tubuh kito, hok ado di tubuh kito, anggoto hok ning kito keno wi dio mulo, kito keno wi dio เริ่ม, baru anggoto hok lain tu turuk dio. Nabi kato anggoto hok ni ni, hok duduk di tubuh bade manusio ni, rajo segalo anggoto. Mano? Iaitu kalbu, kalbun. Gapo kalbun? Hati. Nabi kato hatimu adolah rajo segalo anggoto. Makno katonyo, ibu bapak adik kakok semuo, hati kito pun keno wak kijo beno baik jugok, keno wak baik jugok hati kito. Buke sajo muluk keno wak baik. Muluk wak baik ni bek mano? Muluk duk zikir kepado Allah, muluk selawak ke Nabi, muluk duk baco Qure, tu muluk wak baik. Mato wak baik, mato ni tengok beno baik, tengok Qure. Nah, tengok masjid, tengok beno baik. Ha, tu mato wak baik. Lingo wak baik, bek mano lingo wak baik? Lingo denga ore ngaja, lingo denga ore baco Qure. Ha, lingo wak baik. Kaki wak baik, bek mano kaki wak baik? Kaki jale gi masjid, kaki jale gi tepak ceramoh. Ha, tange wak baik, bek mano tange wak baik? Tange pege Qure, tange jabak sale denga, nah, ibu bapak. Tu tange wak baik. Pah tu ado satu anggoto di tubuh bade manusio hok keno wak baik jugo. Mano? Iaitu hati. Hati kito keno wak baik jugo hati kito ni. Hati kito keno wak kijo beno baik. Pah tu bek mano? Tak biaso denga, ustaz. Hati keno wak kijo beno baik. Bek mano hati kito keno wak kijo beno baik? Iaitu dan hati kito keno niak kito nak wak baik kepado Allah. Pahe dok tu? Eh? Patu dale rama-rama fok kito sumo ni ke, sapo ratik hok takdok niat lagi, kato dio nok wak baik kepado Allah hari ni? Amik yak pagi, amik yak dio bangun tido, sapa dio tido kelik, sapa dio tido male kare, sapo ratik tok niat lagi? Kalu kito sungguh-sungguh, ibu bapok adik kakok sumo, nok jadi oge takwa kepado Allah, mulolah di niat kito. Niat dale hati, "Ya Allah, ya Tuheku, aku nok jadi oge takwa. Ya Allah, ya Tuheku, aku nok wak beno hok mu suruh. Ya Allah, ya Tuheku, aku nok tingga, aku nok jauh daripado beno hok mu lare, ya Allah." Insya-Allah, sayo haraklah, fok kito sumo rama-rama hok mano masuk magi denga doh, kito pakak niat lako dale hati kito, kato kito nok wak beno hok Tuhe suruh, dan kito nok tingga beno hok Tuhe lare. Amin, insya-Allah. Nah, itu di antaro. Jadi, hok sayo nok royaknyo ibu bapok gini. Kito niat sajo dulu kato kito nok wak baik tu buleh pahalo doh. Heh? Dale hadih Nabi sebuk, barang siapo yang niat nok wak baik, niat nok wak baik, takdok wak lagi, takdok buak lagi. Baru niat kato nok buak baik. Pahe tok ni? Contoh misalnyo, "Ya Allah, aku nok sembahyang sunat duha tagi. Ya Allah, aku nok sedekah tagi. Ya Allah, aku nok baco Al-Quran tagi." Takdok wak lagi. Niat baru kato nok buak tu buleh pahalo doh, ibu bapok adik kakok sumo. Heh. Kalu kito oge tino ke, mari pacam dean, mari daroh haid, kito perempuan, mari pacam dean, mari daroh haid, mari daroh nifah, nok sembahyang tok leh, nok puaso tok leh, nok baco Al-Quran tok leh. Nah, patu hok kito buleh wak gapo? Kito niat nok baco Al-Quran, kito niat nok sembahyang, kito niat nok berposo, itu buleh. Ha, buleh pahalo ibu bapok, kito niat nok sembahyang, kito niat nok apo, nok baco Al-Quran, niat nok wak baik, nok wak ibadat kepado Allah, itu buleh pahalo. Sebab tu sayo harak fok kito sumo rama-rama, kito pakak niat lako, amin insya-Allah. Itu yang pertamo. Nah, sayo pesenyo kito takwalah kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduo, hok amo nok pese, ibu bapok adik kakok sumo, nah, Allahumma salli ala Muhammad, kito paling ani mulo. Nah, yang keduo, Allahumma salli ala Muhammad. Ha, kito nok wi tengok. Nah, bayakak. Ha, nah, gelak ah, raso gelak ah. Kalu kok ni cerah. Ha, tak. Ha, tak apo, kito wak bek ni dulu. Buak bek ni dulu, wi. Allahumma salli ala Muhammad. Yang keduo, ibu bapok adik kakok sumo, hok amo nok pesenyo, kito keno terimo kasih kepado Allah. Kito keno syukur kepado Allah, yang mano Allah Taala wi nikmak kepado kito di hari ini, yang mano Allah Taala wi nyawo kepado kito hari ini, yang mano Allah Taala wi rezeki kepado kito hari ini. Kito keno gapo? Kito keno bersyukur kepado Allah, ibu bapok adik kakok sumo. Bersyukur kepado Allah ni, ibu bapok adik kakok sumo, bek mano? Eh? Bersyukur kepado Allah, kito keno guno. Nah, gini. Hok mudoh kali bek ni. Kito toak kepado Allah, itu syukur kepado Allah. Toak kepado Allah, makno kato beno hok Tuhe suruh kito wak, kito wak. Tuhe suruh kito guno kheto kok ni. Tuhe suruh kito guno harto beno kok ni. Makno kato kito toak kepado Allah, itu makno kito syukur kepado Allah. Kecek mudoh-mudoh, syukur kepado Allah ni, bek no kito toak Tuhe. Toak Tuhe. Mugo syukur kepado Allah ni makno kato kito guno nikmak hok Tuhe wi, nah, wak beno baik, wak beno ibadat, wak beno hok Tuhe suruh. Bah, toak kepado Allah tu makno kato kito buak hok Tuhe suruh. Ha, gitu. Jadi gini, kalu kito nok jadi oge syukur kepado Allah, keno kato alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Raso tok deh. Tok deh kan, tok deh lek kito nok baco. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Buleh 100 kali, bertilah. Raso tok leh nok wak kito sumo, setiap maso, setiap saat, setiap hari, kito nok baco alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Patu hok kito kuaso bek no, kito toak kepado Allah, kito buleh wak. Sapo ratik dale rama-rama fok kito sumo hok tok leh toak kepado Allah? Beno hok Tuhe suruh, kito tok leh wak? Sapo ratik dale rama-rama fok kito sumo? Takdok. Kito buleh payayam, kito buleh usaho, kito wak beno hok Tuhe suruh. Toak kepado Allah Taala. Nah, insya-Allah, mudoh-mudohe. Ya Allah, ya Tuheku, mintaklah wi Engkau tulunglah fok kami sumo ni, ya Allah. Wi fok kami sumo ni buleh toak kepado Engkau, ya Allah. Amin, insya-Allah. Amin, ya rabbal alamin. Itu di antaro nah. Patu ibu bapok adik kakok sumo, yang ketigo, hok amo nok pesenyo gapo? Yang tigo hok amo nok pesenyo, kito nah hadak kok ni pulok. Kito wi jadi sumo cak lalu doh. Nah, yang ketigo hok amo nok pesenyo, ibu bapok adik kakok sumo, kito berselawak kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Dale rama-rama fok kito sumo ni ke, kalu kito ingat ke Nabi sokmo, kalu kito ingat ke Nabi, kasih ke Nabi setiap hari, kito keno berselawak kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawak kepado bagindo Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tando kato hati kito teringak kepado bagindo. Serupo denge kito dudok sebuk di muluk kito namo anok-anok kito. Ha, awe anok, nah, dudok sebuk namo anok-anok kito, tando kato kito ingak kepado anok cucu. Lagu tulah, begitulah kalu kito ingak ke Nabi setiak hari. Kito ingak kepado Rasulullah setiak hari, setiak maso. Kito keno berselawak kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dale ghama-ghama, dale semuo puok kito hok mano dudok denga, yang mano denga ni, yang mano dudok denga ni, kito pakak selawaklah kepado junjungan Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Semogo kito dapak rahmat daripado Allah. Allah Taala bagi rahmat kepado oghe berselawak kepado Nabi. Allah Taala ampunkan doso oghe berselawak kepado Nabi. Allah Taala tamboh rezeki kepado oghe berselawak kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semogo puok kito semuo ghama-ghama berselawaklah kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah Taala. Kemudian ibu bapo adik kakok semuo, sapa maso yang kito dok tunggu-tunggu, dok nati-nati, iaitu membacokan doa-doa pado waktu pagi yang Nabi kito sallallahu alaihi wasallam aja maghi. Nah, jadi semuo puok kito hok mano dok denga, hok mano masuk maghi denga, kito pakak กดไลก์ กดแชร์ lako. Nah, kito แชร์ lako. Nah, ni ไลฟ์สด hok ni. Wi saing-saing kito, wi kawe-kawe kito, sahabat-sahabat kito dapak denga, dapak baco doa-doa waktu pagi yang Nabi kito sallallahu alaihi wasallam aja maghi kepado puok kito semuo, insya-Allah. Nah, sapo-sapo hok masuk, yang masuk maghi doh, tak dok กดไลก์ กดแชร์ lagi, keno pakak กดไลก์ กดแชร์ lako, insya-Allah deh. Gini. Sayo nok wi denga satu video hok Ustaz Azhar kito ghoyak. Pah hok ni pun sayo dok ghoyak hok mano doh. Dia niat nak share live Facebook ini kepada kawan dia. Dia niat saja, satu pahala. Walaupun lepas itu dia tak jadi share, sabit dah satu pahala. Dan bila dia pergi, Nabi kata bila dia berbuat dah, maka pahalanya ganda 10. Ha, sebab apa? Sebab kaedah kita kalau nak niat nak buat baik, satu pahala. Niat nak buat jahat, tak ada dosa lagi. Dan bila buat, satu je dosa. Tapi kalau baik, bila buat, jadi 10. Dalam itu pun ramai masuk neraka. Kemudahan ada. Kita tengok pegang telefon, handphone dan sebagainya. Kan ada butang share, ke kuliah ke apa. Kata nak dapat pahala, dia share. Ping, jadi gitu. Ada orang dia tak mau share, tak mau benda tu ada di page dia, dia serabut tengok. Allah pilih kita untuk dengar kuliah. Allah pilih. Bukan sebab kita rajin, kita bangun awal, bukan sebab kita, tak ada, tak ada. Allah pilih. يضل من يشاء، يهدي من يشاء ويضل من يشاء. Aku bagi hidayah ke orang yang Aku pilih, dan Aku tak bagi hidayah pada orang yang Aku tak pilih. Bila Allah pilih kita bagi hidayah, menjadi kewajipan kita untuk berdakwah. Ada grup, share. Share dengan niat, "Wahai Allah, aku sampaikan ilmu ni tu. Aku dah ajak depa untuk kenal Allah, untuk kenal Islam." Cukup. Supaya di mahsyar kelak, kita tidak disoal, kita tidak dipanggil oleh mereka-mereka ini. "Wahai Allah, dulu dia, memang dia ni jenis pi masjid, dia mengaji, tapi dia sorang dia. Dia baik dia sorang je, wahai Allah. Dia tak pernah tegur, dia tak pernah sampaikan ilmu hak dia duk pi mengaji tu." Maka tuan-tuan, ilmu-ilmu ugama, ilmu ni, ceramah-ceramah ni, tuan-tuan share. Supaya terlepas tanggungjawab kita. Alhamdulillah, ibu bapo adik kakok semuo, kito buleh denga doh kelebihe-kelebihe yang Allah Taala bagi kepado oghe hok seba agamo. Oghe hok tulong seba agamo, oghe hok tulong กดไลก์ กดแชร์, Allah Taala bagi pahalo yang sangak banyok. Sebak tu, puok kito semuo pakak ambiklah peluang ini, kito dapak pahalo yang sangak banyok di hari ini. Nah, insya-Allah. Marilah ibu bapo adik kakok semuo, kito baco doa-doa pado waktu pagi. Doa yang pertamo yang kito nok baco iaitu, nah, doa pagi. Doa waktu pagi yang Nabi kito sallallahu alaihi wasallam tu baco, yang Nabi kito aja. Nah, puok kito semuo ghama-ghama pakak baco lako, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Alhamdulillah, itu doa apo? Doa waktu pagi. Kemudian ibu bapo adik kakok semuo, kito baco doa penghulu istighfar pulok. Doa penghulu istighfar ni, ibu bapo adik kakok semuo, masya-Allah. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam bersabdo, sapo-sapo yang baco doa penghulu istighfar, lepah pado itu dio mati. Nah, seperti misalnyo kato hari ni. Hari ni kito mati. Lepah tu lek pagi ni kito baco doa penghulu istighfar. Kato Nabi, "فهو من أهل الجنة." Nabi kato, Nabi bersabda, ore tu ahli syurgo. Ambo nok tanyo mok dio, abah dio, semuo ore duk denga. Kito nok ko dok wi kito jadi ahli syurgo hok Nabi royak? Kito nok ko dok wi namo kito duduk dale namo ore-ore hok buleh masuk syurgo? Kalu kito nok, ibu bapo dan akok semuo, caro dio, kito taat kepado Nabi, kito ikut ajare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takdok jale lain yang kito nok dapat masuk syurgo buleh, supo nga Abu Bakar masuk syurgo, supo nga Sayyidina Umar masuk syurgo, supo nga Sayyidina Usman masuk syurgo. Kerano apokoh mereko itu dapat masuk syurgo? Buke kerano mereko itu kayo, buke kerano mereko itu, nah, debel, tetapi kerano mereko ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako puok kito semuo rama-rama, nah, yang mano duk denga ni, kito baco doa Nabi kito aja. Nabi kito aja, Nabi kito royak, Allah Taala bagi kepado kito kelebihe yang sangat besa. Marilah puok kito semuo rama-rama baco doa ni besamo. Baco belako doa penghulu istighfar. Ibu bapo dan akok semuo, اللهم صل على سيدنا محمد. Kito denga hok ustazah royak patah. Deh, insya-Allah. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، أنت خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sekali baco, mace baco 10,000 kali astaghfirullahalazim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، أنت خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sekali baco, mace baco 10,000 kali astaghfirullahalazim. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، أنت خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sekali baco, mace baco 10,000 kali astaghfirullahalazim. Ibu bapo dan akok semuo, kito denga doh ni hok ustazah kito royak. Nah, gapo kito denga ni? Kito baco doa ni satu kali, supo nga kito baco astaghfirullah 10,000 kali. Baco se, buleh supo nga kito baco astaghfirullah 10,000 kali. Masya-Allah. Sebab tu kito tokse tingga. Pah kito baco astaghfirullahalazim satu kali, satu doso Tuhe apung. Kito baco duo kali, duo doso Tuhe apung. Kito baco tigo kali, tigo doso Tuhe apung. Pah kalu kito baco 10,000 kali astaghfirullah, 10,000 doso Tuhe apung di kito pagi ni. Allahu Rabbi. Sebab tu Allah Taala tok saye lagi ko kepado kito, heh? Allah saye kepado kito. Sebab tulah Allah pilih kito, wi kito baco doa lek pagi sokmo. Sebab tu kito keno raso mujo belako. Kito keno raso syukur belako, ibu bapo dan akok semuo. Marilah puok kito semuo rama-rama pakat baco doa penghulu istighfar besamo-samo, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Alhamdulillah. Semogo puok kito semuo Allah Taala wi kito jadi ahli syurgo, supo nga Nabi kito sallallahu alaihi wasallam royak dale hadis. Amin. Pah tu mitok wi Allah Taala ampunke doso kito sebanyok-banyok doso. Doso hok lamo doh ya Allah, mitoklah wi Engkau ampun ya Allah. Amin. Doso hok baru, doso hok sikik, doso hok banyok, doso hok puok kami wak denga sengajo, hok puok kami wak denga tok sengajo, doso hok kami wak denga tahu, doso hok kami wak denga tok tahu ya Allah, mitoklah wi Engkau ampunke doso puok kami semuo ya Allah. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kito buleh baco pulok doa ini. Kemudie ibu bapo dan akok semuo, kito mari baco doa seteruhnyo. Doa mitok wi kito selamat daripado balo. Nah, pah tu ibu bapo dan akok semuo, ambo nok royak dulu. Nah, kato ni, sayo duduk di Masjid Wilayah di KL, Kuala Lumpur. Nah, lo ni ni. Takut demo tanyo kato, "Ustaz, ustaz duk mano ni?" Duduk Malaysia lagi. Nah, pah tu duduk pagi ni kito mari maye subuh di masjid wilayah. Tepak sayo duduk ni, ubah nyato lik luar. Lik luar masjid. Kito wi tengok บรรยากาศ masjid dulu. Ha, tu pitu masuk masjid tu. Nah, ha, tu pitu masuk masjid. Ha, besar masjid dio. Kalu kito mari lik male ke ado pelito. Nah, molek pelito. Ha, pelito molek. Ha, kalu kito mari lik male. Amo nok wi tengok gamba deh. Hok amo mari subuh tadi. Pah tu kito puko gamba lah. Ha, come pelito dio, molek ibu bapo adik kakok semuo. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mano ha ni? Nah, kito apo subuh tadi. Ha ni. Ha, molek dok? Ha tu. Kito mari maye subuh tadi, kalu kito mari maye sejik di wilayah sini ke, lik male ke yo buko pelito bak ni, kito napok lik gamba tu. Nah, apo kato, menaro. Ha, tie menaro kane kiri, pelito cahayo ija. Nah, masya-Allah, masjid tepak demo ni apo kato, อลังการงานสร้าง. Baik molek sungguh. Baik takdok kito nok cari ko rumoh kito lah kato ado ko dok, tapi nah, masjid wilayah, masjid wilayah Taning, masjid wilayah Jalo, masjid wilayah Naro. Ibu bapo adik kakok semuo deh, tengok. อลังการงานสร้าง sungguh. Kito tengok lik dale lagi ni. Masjid di, apo namo, wilayah. Namo masjid wilayah. Nah, wilayah di KL kalu lupo lah. Pah tu kalu kito tengok lik dale. Nah, kalu kito tengok lik dale ni, kito nok wi tengok lik dale so gamba. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Deh. Ha ni. Kito nok wi tengok setai ibu bapo adik kakok semuo. Ha, nok mari pun maso tak leh nok mari doh, jauh doh duduk. Ha ni. Hok ni dale masjid. Allahu Rabbi ya Karim, masya-Allah. สวย deh. Nati gini, sayo pun ถ่าย video doh, nati sayo wak turun tagi. Sudoh kito wak ไลฟ์สด, kito nok wak turun video. Sayo pun puko gamba, puko video gapo siap doh tu. Ha, tengok molek. Ni dale masjid ni. Ha, masjid wilayah. Iyo. Ha, di KL lah. Ha, ni. Nah, ni dale masjid ibu bapo adik kakok semuo. Doh molek. Ha, molek sungguh. Allahu Rabbi ya Karim, masya-Allah. Doh kito raso suko, raso gembiro. Masjid hok dinamoke gelar atau rumoh Tuhe ke. Masjid ni ke Baitullah ke. Pah tu masjid molek ke, Allahu Rabbi, kito raso mujo. Hok ni kito nok wi tengok dale masjid kito masuk. Ha, deh. Ha, ni nok wi tengok บรรยากาศ dale masjid dulu. Dok. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, ni. Ha, kito masuk. Nah. Ha, tu. Masuk ko subuh tadi, ko mari subuh tadi. Allahu Rabbi ya Karim. Ha, ni kito duduk KL lagi deh. Ha, hari ni duduk atau nok gi ko anu lah, nok tolok kelik lah hari ni. Ha, ni masjid. Masya-Allah sungguh. Masjid tepak demo สวยงาม deh. Masjid Naro tak supo nge ni, masjid Taning pun tak supo nge hok ni. Ha, deh. Kito gi tengok masjid dulu, ibu bapo. Ha, tu. Hok ni depe saf, hok saf depe-depe. Nah, hok ni ko depe-depe, tepak duduk tok ime, tepak duduk. Masya-Allah, ibu bapo adik kakok semuo, come. Deh. สวยงามมากมาย, wangi. Ha, สวยงาม banyok-banyok. Ha, tepak demo. Nah, masjid, masya-Allah. Ha, bersih, ha, bau sedak. Doh, Allahu Rabbi ya Karim. Masya-Allah, ha, tu. Jadi gini, nati tagi sudoh kito wak ไลฟ์สด, kito nok wak turun video gamba masjid hok ni. Ha, wi pak kito semuo tu buleh tengok. Kalu kito mari sini pun kito tengok supo nge ni jugok. Ha, supo nge ni jugok. Kalu kito tengok melalui ไลฟ์สด pun supo nge ni jugok. Nah, video supo nge ni jugok. Ha, wi kito buleh tengok negeri, nah, Malaysia, kito dok denga sokmo negeri Malaysia, negeri Malaysia. Inilah masjid dale negeri tepak, nah, Malaysia. Masya-Allah. Molek sungguh. Nah, alhamdulillah. Kemudie ibu bapo adik kakok semuo, kito mari baco pulok doo seteruhnyo. Doo seteruhnyo ni, nah, doo hok bagindo Nabi kito sallallahu alaihi wasallam kato, "Lam yadurruhu syai'un." Nah, lam yadurruhu syai'un, satu karo, satu sesuatu pun takdok buak mudarak di kito. Sapo ye baco doo ini, nah, pado waktu pagi tigo kali, Allah jago tubuh bade ore tu, takdok sapo nok buleh wak mudarak. Takdok sapo buleh nok wak binaso kito. Ha, takdok sapo nok wak binaso kito buleh. Menate ko, ula ko, nah, lemu ko.